Ukit nas bugul agiga, Rabuna gal nugul agiga ashan Allah itul umur bitana. Nugul agiga ashan Allah itul umur bitana. In English, only truth shall set us free. Agiga biraw bas yaw bihil nas. Wa agiga yaw de. Abushok, ma Ngok Lual Yak, u Dongjol, marat. Asma kalam de. Abushok fi Malakal biga nyagat. Abushok biga nyagat. Abushok, u gabila Ngok Lual Yak min Apadang, u Dongjol, uman marat umbari, uman darab jesh bita hukuma umbari. Fi shakala umbari, shakala kabir fi Malakal. Shakala kabir fi Malakal. Abushok darab jesh bita hukuma. Le? Lanu Abushok marat. Abushok ma Denka Ngok Lual Yak marat, ma Denka Apadang al banadu Dongjol. Nas Renk ma fi fogu. Nas bita Paweny ma fi fogu. De Ngok Lual Yak, wa Abushok, u Dongjol, uman marat fi dud ta hukuma ta Salva Kiir. Uman darab jesh bita hukuma umbari. Abushok darab Joint Operation. Fi jesh banadu Joint Operation. Joint Operation de jesh fi Malakal, jesh bita hukuma. Darabu umbari. Wa nas darabu uman, de Denka Ngok Lual Yak bita Chol Thon, be talimat bita Chol Thon. Talimat bita wazir difa. Talimat bita wazir difa fi Juba, that Apadang idarab jesh bita Junub Sudan. Wa Apadang amal kalam de be talimat bita Chol Thon, talimat bita Stephen Dhieu. Darabu jesh bita Junub umbari, u katalu jesh. That's why ita ma shuf Apadang gaid ikalam fi social media. Lanu uman gal yom dak, de Nuer katalu uman sakit. Wa gulna de kidib, itum yaw nas ta mushakil. Ukit kan katalu uman fi Adong, uman yaw kan fatish mushakil bita Nuer. Ukit kan katalu uman fi Abiemnom, uman yaw kan fatish mushakil ta Nuer. Ukit uman kan katal talata Shuluk, uman katal talata Shuluk, uman gal de Nuer yaw katal Shuluk. Anana Shuluk, we maintain our position that de Denka Apadang yaw katal anana. Lakin haja batal min Salva Kiir, Salva Kiir, Denka Apadang zoju. Salva Kiir de mara ta Denka Apadang. Salva Kiir de ma rais. Salva Kiir de mara bita Denka Apadang. Be kalam zet. Kalam zet. Apadang gaid sabab mushakil, wa Salva Kiir ma basalu. Apadang buktul fi nas, nas gaidin ma hukuma, wa Salva Kiir ma basalu be kalam zet. So Salva Kiir biga mara, mara bita Apadang. Salva Kiir de mara ta Chol Thon, Salva Kiir de mara bita Stephen Dhieu. Lanu lo Salva Kiir de kan rais bita Junub Sudan, u Denka Apadang buktul fi nas, le ma basalu uman? Le ma buktulu Denka Apadang de? Le ma bawagif uman? Lakin ashan Salva Kiir de mara, mara. Salva Kiir ma indu income. Salva Kiir ma indu income bi mal tani. De gurush bita oil. Wa ashan gurush bita oil, Salva Kiir biga mara, mara bita Stephen Dhieu, mara ta Chol Thon. Wa lela de, badal Apadang iktul fi Nuer, yom dak, ana kan mashi maum kwes, ma Apadang de. Fi shar 3, mushakil ta Nasir, aidi toro kony. Ana kan mashi maum kwes until they made a mistake. Uman mashi shal talata Nuer, mushakil al asal fi Baliet. Uman kan mashi sarak bagar ta Makuach Tut. Mushakil al asal fi Adong. Uman mashi shal bagar ta Makuach Tut Abu Kunjur. Uman amal shokol gil adab. Uman shal bagar ta zol gawi. Ukit Makuach Tut ja wagaf fi Pigi, wagaf fi Pigi u gal ana dair bagar bitai min Apadang, Chol Thon ma Stephen Dhieu, u Ngok Lual Yak, u Dongjol gal Makuach Tut marat, ashan hukuma ishakalu, ashan kalam bagar bitau de ma ikalamu. Tawali hukuma went on to declare a war on Makuach Tut. Makuach Tut gam tala budun bagar bitau. Bagar bitau Apadang shalu. Apadang mashi tani dakal fi Ulang Diugai, katal Nuer, u shal bagar ta Nuer Cie Lang. Cie Lang gal leu ya Apadang, anana jiran. Le te shil bagar bitana? Le te buktul nas bitana? Wa nona nas bita hukuma kulu. We from the same government. Lano Ulang County fi idara ta hukuma. Why are you doing this? Galu shil Ulang biga nyagat. De shukul ta uman tawali. They will declare you nyagat. Ashan Salva Kiir ji shakal ma, lano uman zoj Salva Kiir. Salva Kiir da mara bita uman. Salva Kiir ma gal ay haja. Uman mashi tan le Chieng Nyalieth. Shal bagar ta Chieng Nyalieth. Shal bagar ta Chieng Nyalieth. Chieng Nyalieth dera gul haja. Galu Chieng Nyalieth nas Nasir marat. Galu le Salva Kiir nas marat, jib tayarat darab da del. Ma amalu ay haja. Uman mashi tan, uman mashi Ayod. Mashi nyakam bagar tani. Biga ba amal mushakal. In the end, wakit Nuer bita Ulang shabu, ma fi zol dera kalam bi kalam bita Denga Padang al buktul nas de. Uman mashi nak, uman mashi ashan ijib bagar bitao shalu ba guwa de. Lano fi Junub Sudan, lo Denga shal araz bitak ba guwa, illa ta jibu ba guwa. Lo ita Shulkawi, lo ita Shuluk, wa araz bitak shalu ba guwa, illa tarjau ba guwa. Lano ma fi mahkama. Mahkama de Sultan. Mahkama de Tor Meny Buny. Mahkama de Stephen Dhieu. Mahkama de ma bi dakal fi ay mal. Min ma ta awal ta kalam ba kalam bita ganun, kalam bita ganun, nas ma bisma ganun. Sultan bukra ba ja tak tawali ba kalam ganun. Ganun de ma bi shakal. Lano Sultan zoj Salva Kiir. Stephen Dhieu, Salva Kiir de mara bitao. Salva Kiir de mara ta Sultan. Salva Kiir de mara bita Stephen Dhieu, Salva Kiir de mara bita Doctor Ramadan, Salva Kiir de mara bita Tor Meny Buny. Min ma ta kalam ma kalam ganun ma ganun, ta ma ba wasal fi ay mal. So fi Junub Sudan lo Denga, fi haja bitak Denga Padang shalu, illa tarjau ba guwa. Yo, Nuer shaf ma fi ganun. Nuer mashi jab bagar bitao. Nuer dakal fi Adang, shakal ma nas fi Adang, u shal bagar bitao. Illa Denga Padang ja bara, das Nuer idarabu, ijibu tayarat, idarabu, lano Nuer le nyagat, Nuer al marat. Nuer ba marat kef? Uman gaid ma hukuma, Ulang fi yad ta hukuma, Maiwut fi yad ta hukuma, Longchok fi yad ta hukuma, Nasir de yad ta hukuma. De ma Nuer ya marat, de Denga Padang ya marat. Denga Padang marat min zaman. Min wakit George Athor marat, Denga Padang marat. Ashan Salva Kiir gaid kof minum. Ashan Salva Kiir gaid kof minum bas. Denga Padang marat ma George Athor. Uman indu mushkila ta George Athor. Uman dera karabu hukuma ta Kiir ba ay trega. That's why shalu kursi bita Nyi Jain Tany bara, ashan ya karabu salam wa salamu le Sultan. Ita shuf de? Yalla wakit katalu uman, uman ma bagdar shakala. Uman nas ma bagdar shakala. Uman gaid farij mushakil be isum bita hukuma. Wakit Nuer katalu uman fi Adang, uman mashi dakal Malakal. Laga sitta tujar ta Nuer. Galu le sitta tujar yala utum bi shil ajat. Fi ajat utum bi shilu be bodat bitakum le Adang ma le kan katalu nas de. Nuer gal ya kwana, we heard that nas al shakal fi Adang de Nuer ma Denga. Asa lo nona mashi Adang de ma baktulu nona? Nona Nuer. Naib al wale, al wo banadu Deng John Angok, gal lew ma fi, gal lew ma fi haja basal lekum. Your safety is guaranteed. Utum nas bita hukuma, Nuer al katal nas de Nuer Riek Machar. So you don't have a problem. De promise. Lad jama de shal bodat bita uman sitta. Wakit uman wasal fi Adang, ajat al shalu de nazalu. Wa galu le jama de amshiu, ma fi mushkila. Jama de dakal fi bahar be bodat bitam. Tara, Apadang gaid bi jua maya ma bodat bitam bi jua gash. Ajamu awlad de sitta, dabau uman, gatau zol, gatau zip bitau bara, gatau rasu bara, jadau fi bahar. De samak ya akal uman. Wakit de, wakit ana semiet kalam de, ana ja fi male. Ana gul Apadang, mushkila bitakum shunu? Intu baktul fi Nuer al gaid ma hukuma. Tawali uman ja bara aded ana, uman ja aded ana. Shuluk al gaid fi Unit Mizaro, de Shuluk bita Pagan Amum. Ita ma de kalam ma kalam de Doctor Okony. Ana gul aywa, lo utum gaid aded Olony, utum gaid aded Farome, utum gaid aded nas kulu be Nuer al gaid fi hukuma na Taban Deng Gai, utum ma ba aded ana. That's the day I made a decision that ana ma shakal ma Denga de fi social media ene. Lanu ma bisibu uman, uman yuktul fi nas al gaidin ma hukuma. Wa nas gaidin ma hukuma dak, wa shakal de kulu uman ma fi fogu. Shakal de kulu uman ma fi fogu. Lakin nas de katalu de Salva Kiir ma gal ay haja, lanu Salva Kiir de mara ta Stephen Dhieu. Salva Kiir de mara ta Chol Thon. Salva Kiir de mara ta Doctor Ramadan. Salva Kiir de mara ta Ngong Lual Yak. Salva Kiir de mara bata Ding Chol. Be kalam zet. Kalam zet al gaid fi Paloch de bas, ma fi haja tani. Zet de yau bagar zol Salva Kiir. Salva Kiir gaid kaf min uman. Salva Kiir ma gaid shuf de, hu gaid fi kursi de le ashan Junubin. Ma gaid fi kursi de ashan Apadang. Ata lo Apadang mard de, uman mard de umbari, ma bi amal ay haja le kursi dak de. Lanu Salva Kiir gaid ma Junubin. Lakin Salva Kiir gilib ras fi mal tani. Emieng kata Apadang. Emieng da Apadang. Apadang a bagat. Wa lo Apadang tala fi hukuma dak, Salva Kiir bi waga. Ma kede Salva Kiir waga badal Apadang sharbak nas. Kede Salva Kiir waga and declare Apadang de terrorist. Ma fi. Salva Kiir gaid kaf min uman. De mara batam. Uman bi amal fawda, uman bi ktul nas, wa ma bi salu uman. Tani uman mashi. Le awlad ta Mayom. Mayom de, we know the history ta Mayom. We know the history ta Bul. Lo fi Nuer ma bi ebu fi aradi ta Nuer. Tej ga Doctor Okony gar chema nyal ga Nasir. Lam lo ke Nuer. Ri Nuer de Bul. Lo ke Bul ri Nuer le. Lo ke Bul ri Nuer le. Lanu Bul mashi ma hukuma. Bul shal talimat ta Salva Kiir. Bul katal Nuer batal. Yau fiu nas Tut Kew de. Yau fiu nas Doctor Nguen Monytuil. Wokit aregu Gatluak yom dak de, de talimat bita Salva Kiir. De ma talimat bita munu. And Bul carry on talimat dak wa aregu zol kede fi live video. Lanu Bul wagif ma Dinka. Bul wagif ma Dinka 100 100, hukuma ta Dinka. So Bul karau fi aradi ta Nuer. Shagulu Nuer. Gaid shitim uman kulu ma yom. Until yom 1 fi shahar 3, wokit Bul zair min mushakil bita Dinka. Dinka uman gaid amal difa le Dinka min miten de. Before shahar 1, yom 28, or yom 27, shahar 2, or yom 26, fi awlad ta Bul. Awlad ta Bul mashi be tariga bitam. Galu uman nas bita hukuma, wa ma fi mushkila bainum ma Dinka. Masaku awlad del. Kadu benzin fi jismu. Aregu, wala kabrit kede aregu uman alive. Yal ta Bul. Wokit hukuma ta wilaya Doctor Riek Bim gal, ya akwana, utum Dinka Apadang. Le utum bi ktul fi Nuer bita hukuma? Gal le u zol kadab, ita biga nyagat zatu. Tut Kew de nyagat. De kalam ta uman kulu ma yom. Lanu Salva Kiir gaid fi jeb ta uman. Doctor Nguen Monytuil gal, ana nyagat? De Nuer bitai yau katalu, wa ana biga nyagat. Mahfaza ta Mayom katab warga. Shabab ta Mayom katab warga. Shatamu uman. Apadang ja bara. Like always. De maana, utum da de nyagat. Tut Kew nyagat. Doctor Nguen Monytuil nyagat. Taban Deng nyagat. Okay. Wokit shabab ta Bul jabu zere gal, ya Riek ba gai, ya hukuma da, da hukuma bitana kulu. Lo hukuma da bi karabu kede karabu. Dinka de ma bisibu. Uman katal agwal garib de shabab ta Shuluk. Ulan gaid shakal ma Nuer fi wilaya ta Jonglei be kalam Dinka de. Wa Dinka Apadang. Ma fi askari wahid shal fi wilaya ta Jonglei. Uman katal Shuluk, Salva Kiir ma gal ay haja. Uman katal sitta Nuer fi gidam Dolar. Dolar ma gal haja. Salva Kiir ma gal ay haja. Nas rasu wagif. Asa uman katal Shuluk tani. Asa uman ja lena, ana nas ta hukuma. Uman katal ana, ana bishuf kalam ta uman. Yau shabab mashi hina, gardanu mukata bita uman, gardanu Mayom, ay, mala banaro, Abiemnhom ne gardanu, gardanu wa darabu. Katalu Mahfaza, katalu nas kulum. Rabbuna bas yau kala nas. Mut asa mashi le 120. 220. 220. Uman ma der gul agiga bas. 220. Be rasu Mahfaza katalu. Be mudir bita mukata katalu. Dubat kulu bita mukata katalu, uman ma fi zol nafat. Asa ana gaid kalam. Apadang kan gaid shitim Shuluk yom dak fi Malakal, Ngong Lual Yak, ma TikTok de. Wala da daru kasar de. Da Shuluk de nas bita akil. Uman gaadin fi UNMISS, lanu uman kasalanin. Asa Dinka Apadang gaad fi UNMISS. Panru kulu gaad fi UNMISS. UNMISS gal yom dak de mahal ta akil. Dinka Fadang gaad fi UNMISS. Gulna le Dinka Fadang, le utum gaad shitum Shuluk yom dak de. Utum gal nona nas bita akil. De mushakil yo jaba nona fi UNMISS. Mushakil bitakum ma Salva Kiir. De Dinka Ngok Lual Yak, Stephen Dhieu, ma Chol Thon, u Tor Monybuny, u Salva Kiir yo katal nona. Mara bitakum Salva Kiir, mara bitakum Salva Kiir yo katal nona ya, lanu Salva Kiir yo bidik silah. Salva Kiir rais bita dola, biji bidi silah le gabila. Ashan gabila de nyakam ajat ta nas. Ashan yaktul fi nas. Yahu mashena UN. Lanu Salva Kiir, lo hu yo bidi silah le Dinka, mana ma fi hukuma tani, Shuluk ma indu hukuma. Ila Shuluk ikush fi gidam ta UN. U UN ma gasar. Amal himaya le Shuluk. Asa utum mashi le UN le u Salva Kiir de rais bitahum? Le utum mashin UN? UN biga kwes kalas. Asa uman gaadin fi UN. Yala uman ja bara. Instead they will apologize or they will condemn mushakil bita uman de, uman gal Riek Bim wali bita wilaya marat. Division 4 marat, de division ta Nuer marat. Terchuong marat, Mayom kulu marat, mahfaza marat. Lakin Rabbuna ma uda lo fursa dor de. Rabbuna wa amal lo said umbari. Umbari arbiya mashi, arbiya ta jesh bi Malakal, uman gal de arbiya bita Agwelek, idarabu, ashan igulu Farom marat. De kalam uman gaad kalam fi live video kul ma yom. Farom marat, Farom marat. So umbari uman kan bidarab arbiya, uman igul de Farom yo darabu. Uman igul Farom yo darabu. U Salva Kiir ji jari, Shuluk marat, u tayarat jibu, u shunu jibu. Lakin Nyikang bita Shuluk gal utum kadabin. Uman darab arbiya bita hukuma. Uman darab arbiya bita hukuma. Nas binadu joint operation. De Dinka kaman. Uman shakal umbari. Uman katal nas umbari. Wa alele fi Malakal, ma fi guwar kwes. Ata kalam wali dola gal de asakar al ma adabu. De Ngok Lual Yak kulu, de Tor Monybuny, de Stephen Dhieu, de Chol Thon. De Chol Thon fi Juba yo gaad amal aja de. De Stephen Dhieu fi Juba yo gaad amal aja de. De Tor Monybuny fi Juba yo gaad amal aja de. Ai aja amalu fi Malakal talimat jai min Juba. Hel Salva Kiir bisal uman? Salva Kiir ma bisal uman, Salva Kiir de mara lo uman, Salva Kiir in bed, Salva Kiir fi ras sarir ma uman, Salva Kiir de mara bita uman gaad fi sarir ma uman, Salva Kiir ma bisal. Be kalam zet. Be kalam zet. Kalam zet bes zoju Salva Kiir kede. Salva Kiir bishuf nafsu rajil fi gidam bita Nuer, lakin Dinka Fadang sugar de gaad samar Salva Kiir. Dinka Fadang sugar de gaad samar Salva Kiir be kalam zet. Alele de, lo de kan Agwelek umbari yo darabu uman, kan Salva Kiir baji jari. Kan baji jari. Olony marat, Farom marat, Shuluk marat. Lakin ashan uman Dinka Fadang, u Salva Kiir muzoj lom. Salva Kiir de mara bita uman, ma fi haja bi amalu. But we will let you know what happened. Gabal uman ma ikedib. Al hasal umbari de inqilab. Fadang amal inqilab. Darab jesh bita Junub Sudan. Be gasid u nas mat. That's what happened. De ya haja al hasal umbari. So what happened in Malakal have nothing to do with Shuluk. De Dinka barau, yo shakal barau. Dinka al marat, bita Ngok Lual Yak ma Abushok bitam, u Dongjol, u Chol Thon, u zol bita Tor Monybuny, u zol bita Stephen Dhieu, uman yo marat fi dud jesh bitam Farom. So uman shakal, uman yamshi wen da le kefu. Gabal uman ma ikedib fi social media, lana nas kadabin. Nas kadabin, Dinka Fadang de, lo ana yo kan rais bita Junub Sudan, ana kan tala dinu min zaman. Lanu lo Dinka Fadang de ma talau dinu, salam ma baji. Salam ma baji. Nas de buktul fi nas al gaid ma hukuma without shame. Dinka Fadang de lo ma katalu. Lo ma katalu yalu. Lo ma aregu buyutu. Ngok Lual Yak ma Dongjol. Lo ma aregu buyutu. U Panru. Panru asa de inta. Asa Panru gaad kore, uman ma gaad de nasani, tadid ma fi. Lana talau dinum tamam. Katalu uman be yalu, be ajazin, be bagar batau. De yau mut uman derin, mut ze de uman derin. Ashan salam iji. Lana nas ze de, nas de ma kwes, nas ma kwes, nas ta mushakil, nas bita fitna, nas ma der hagiga. Salute, guys.